Na mun dat muittán ahte dalle gal, dat lea jo fargga 50 jagi áigi. Go na mii nuorat, ii dáppe lean mihkke Guovdageainnus nuoraide. Ja nugo dieđusge maid ollu eará báikkiin. De ledje goit muhtun olbmot dáppe Guovdageainnus, nuorat. Dat fuobmájedje hotealla, boares hotealla. Doppe han dan geallaris dakkár kafé, de dakkár latnja. Manne hotellii ja jerre, ja gal hotealla logai, juo, ahte gal livččii oalle somá, jus dal dii nagodehpet álgit. Ja lei goit, muittán, Ovlla Nils Máhtte rohkki, Johan Lemet Hætta Jussa, Isak Thomas Triumf ja Mikkel Triumf, mun doaivvun dal. Dat manne goit oktii ja dat manne hotellii lohkat, sis gal lea dakkár joavku, sii gohčodit dakkár nuoraidjoavku, Venus namma. Mii gal háliidivččiimet ráhkadit dakkár diskotehka nuoraide. Na juo, hotealla gal logai, ahte gal, juo, dat gal livččii oalle somá. Na mii, mis gal vejolaš dan. Ja nie dat šattai ja dat de manai gal, mánnu manai, muhto hotealla ordnii lanja, beavddit bijai ja de goit bođii beaivi galge rahpat. Muhto gal dat lei bahá, in lean 18-jahkásaš, nu mun gal in beassan sisa dohko gal, muhto mun dat gullen dieid jurdagiid mii lei. Ja de rahpe dan, dat lei Klubb Venus. Muhto Venus, ii dat lean dieđusge nu buorre namma, muhto gii gávnnai, lei go hotealla vai ledje go dat geat álge dien, dat Venus-jeaŋga vai gii lei, gii fuobmái nama Ája. Dan mun in dieđe gal. Muhto šattai goit Ája. Ja nu dat šattai, buohkat gohčodedje dan Ája, na muhto Venus, dat geat álge dan, dat ii šat gullon obanassiige. Ja de goit manai go moadde jagi vel, muhto lea ja musihkka gal lea, diskotehka, ja leat musihkka doppe ja nugo lávii gohčodit discjockey. Ja mun muittán Ovlla Nils Máhtte bođii oktii, mun, ja lei jo ovdal go mun álgen postii bargat. Mun ledjen, na, 17-jahkásaš. Jearrá mus ahte, don dat, it go don hálit leat discjockey? Inge mun dieđe gos dat ožžo ieža jurdagiid. Na mun lohken, na maid dat galgá bargat? Mas dat, mii dat discjockey? Na, TV:s mii gal leimmet kánske oaidnán, muhto. Ja na, lei goit, na. Juo, dieđusge, vuolgge mielde, ja bođii viežžat mu ja, doaivvun dat sii, dat beakkan selgga maŋŋá bođii viežžat ja. Ja moai vujiime mohki ja čájehii maid mun galggan dahkat, platespiller, guokte platespiller ja molsut. Na juo, gaskavahku dat galggai leat, dalle mun galgen boahtit. Na mun bohten dieđusge dohko ja dat lei mu mielas goit veahá, in mun gal ieš jurddašan, muhto muittán doppe hoteallas bargit lohke: Muitte, don it leat 18-jahkásaš. Don it oaččo váldit vuollaga. Nie, vuolla, in mun dan go headiske. Ja na de mun bessen, dat suvve mu bargat doppe go ledjen, in lean vel 18-jahkásaš. Ja na mun de dan eahkeda, na mun čuojahin dan musihka ja nu dat šattai ja mun de šadden juohke gaskavahku, bearjadaga, lávvordaga čuojahit doppe máŋga jagi ja gal dat šattai jo oalle guhkes áigi gal. Ja nie dat lei ahte álgu goit nugo mun muittán, muhto nugo mun lohken, dat lea 50 jagi áigi, in soaitte muitit visot. Muhto nie ledje nuorat ieža mat fuobmájedje ahte dat fertejit dahkat juoidá nuoraide. Na mii nuoraide, dat dušše, mis lea juoga. Go dáppe ii lean Guovdageainnus, in dieđe lei go oba kafé ja nie gosa sáhtii, na, Fjellstua gal lei, gal lei nie beaivvi rabas. Ja dalle go mun álgen, dat lei jo leamašan gal dieđusge jagi ahte dat Ája, go mun álgen ja mun láven, ja mu mielas lei veahá ártet. Dat lei, nugo lohken, dat lei rabas gaskavahkoeahkes, bearjadateahkes, lávvordateahkes. Ja go gaskavahkku bođii, diibmu 8:s lávejedje rahpat ja mii, mat dal galge bargat doppe ja čuojahit musihka, mii galggaimet boahtit diibmobeale ovdal. Ja mis dakkár latnja doppe. Na, jus, na gal muhtun gal muitá, lei peisestua dat Ája dalle. Doppe lei siskkimusas lei dakkár uksa ja dan siste lei dakkár kotte, dat lei egen. Ja lei gal dakkár, doppe lei suffá ja doppe mii leimmet čohkkát ja mo galgá dahkat ja dat vávttat ja na lei Jussa ja Nils Máhtte ja die gjeng. Ja mii rabaimet. Na gal dat lei go uksa, dat lei nu ollu olmmoš, mun in oba ipmirge, ja inge mun muitte, 50, 60, 70 olbmo soittii mainna sadji, muhto lei go 100. Mun in juste muitte galle olbmo čáhke sisa, muhto dat lei dakkár køa ja dat lei eahketbotta ja dat vávttat, dat ain luite han ja guokte olbmo, golbma olbmo ja muhtumat manne, de ožžo eambbosat boahtit. Ja bearjadagaid, lávvardagaid, dat lei nu ollu olmmoš dat, ja dat go čuojai musihkka ja dánsejit olbmot. Lávejit čuožžut, eai dat sáhttán dánsat, dat lei nu ollu olmmoš, mun in oba ipmirge. Ja dan áigge, dat lei, na gal dalle go eambbo olbmot go dál dáppe ja mun in dieđe dalle go. Muhto mun gullen gal ahte bohte gal Kárášjogas ollusat, nie go bearjadagaid, lávvardagaid ja Álttás ja miehtá Finnmárkkus, gal lei Ája die nu dovddus. Mun dieđán, vel dán áigge nie gullo muhtun áhkká. Ja Ája mii gal muitit. Dat lei veahá imaš dieđusge. Na mun, dat bisána mu muitui go ja nie ollu olbmot mat vigge sisa dohko, dat gal lei. Dat lei erenoamáš. Ja dieđusge, na olbmot dieđusge, dalle lei, mii muitit, dalle lei ahte Luftforsvaret dáppe ja dat dieđusge, doppe ledje ollu, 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 ollu soalddáhat. Nuorra bártnit dieđusge, ja dat gal dieđusge bohte maid dohko ja dieđusge gávdne moarsi, nieidda, Guovdageainnu nieidda. Ja dieđusge min nuorra lunttat, eai dat soaitán juohke nu somá leahkit ahte bohtet dážat ja suoládit min nieiddaid. Nu ahte lávii gal ovtta gaskkas veahá dakkár, veahá riidu gal márkanlunttaid ja daid militearalunttaid gaskkas, muhto gal dat nie, dat lei ovtta gaskkas, lávejit veahá nie, veahá, jus boahtá dieđusge militearalunta dohko, dánse nieiddain. Ledje min lunttat veahá, maid don gal, buoremus don manat fas dohko militearii, ja dáppe don boahtit. Muhto gal manai bures dat gal. Muhto dat lei ovtta gaskkas veahá. Muhto dál dat nogai ja militeara ja nu vel dat lei. Dat lei duohta, go jus jurddašit ahte man ollusat fitne doppe Ájas. Go mii jurddašit dan juovllaid, nugo mun namuhin beassážiid. Juovllaid, dat lei dieđusge, vuosttaš juovlabeaivvi dieđusge gal ii dalle lean mihkkege, muhto nubbi juovlabeaivvi ja dan juovllaid ja ođđabeaivvi gaskkas. Dat lei rabas juohke beaivvi ja olbmot dievva ja dalle lei ain dat plásthálla maid ja doppe ledje maid dievva olbmot ja muittán muhtun juovllaid, dat lei ii go dal fargga, na go juovllat lahkonit, gal lei juovlaruohtta ja vuosttaš juovlabeaivi. Na, ii go galggašii boahtit nubbi juovlabeaivi, de beassá mannat olggos ja lávejit nu hirbmat ollu olbmot ja ledje. Jurddašan maŋŋel, die mat álggahedje Ája. Dahje dat Venus. Dat ledje searra olbmot, in mun jáhke, dahke gal, mii humaimet maŋŋel. Ii lean oktage, ii lean doivon ge, jurddašan ge ahte nie stuorisin šattai go šattai, dat lei, dat lei okta unna joavkkuš, Venus-joavku, mii jurddašit juoidá ráhkadit, mii geahččalit, ja šattai dakkár suksess jus nu sáhttá lohkat. Dat mun in doaivvo lei ovttasge jurdagiin ge ahte nie sáhttá šaddat. Ja mun dieđán dalle go dat nogai ja dat Venus dat heittii ja hotealla ieš álggii doaimmahit, mat vávttaid ja dakkáriid. Dat mat álggii mannat, go 1990:s ja viidáseappot álggii unnut ja unnut ja nu nogai go, dat lei hui ártet. Dalle go álggii, dego livččii bomba mii eksplodere. Muhto nogai, unnui, unnui, unnui ja nu jávkkai. Muhto dat lei somás áigi, lei duohta hui somás áigi.